Bondzor a vo, Chaviejan, Chaviejan, Vaouijan, Vaouijan, Arpitan, Arpitan. Dzakye l'a enrejistrà una contribuchon du blog a lui, que l'è en ecritura de referense etimolojica, que de j'on amon pa, io amo bien. Porqué amo io bien chen? A coja que non po partagié de j'idei avoué d'atre patouéjan, tot otor du Mont Blanc e memo dri Pouille. E ben, ben de plaisir a vo, espero que va vo plaire. A rever. Ié d'ei cortegià ou téléfono avoué un paren editor du Forez. D'ei o balla o numéro de Gisèle Pannatier, a coja que m'aie contactà pe o formulero de patoisduvalais.ch, ma pouié pa aconchur, atendre. Adon m'a achà un messazo su mio portable. Va ini en Suisse e ou recontrà bramen de mondo que s'interèchon a Arpitan comme lui, ou a literatura suisse, semblie pa tan cla que chen. I di que cha pa tan s'exprimà en arpitan forézien, semble se gêna un po de chen e cha pa franc comme foué weng pouon se comprendre entre ro. Adei, i anme a cultura au sens large, parle de son intérêt por des écrivains romands de wenga francesa, comme Jaccottet, cha pa na, o Z final di pa se prononcier, e de Ramuz, e d'oncò d'un ou atro que d'ei pa vouardà en teita. Terren e cerclo académico, una Gisèle Pannatier, le choué una vau que se conte, mondo que son una référence comme li e Anne-Gabrielle Héritier, a rédactrice de w'Ami du Patoué, se conte, non cha pro. Io chei peut-être un tabio, un revou, choué un individualiste de w'Arpitan, peut-être comme bramen de mondo da ma génération. Por me foudri enganché bramen de tsouje, e d'ei memo de pena a enganché una. Na ma chen que fou chon de cadro pe enganché tsouje, fou avei o ten. Che i bar du patoué che pacho de un en Chion, pui to semplamen pa aa, che coté di Vaudois l'è o devendre nei, pui quasi jamais aa, a coja que avoué lea, n'alen choué en Vaoui, ou tsaoué, tan qu'i ten l'è un cobio. Fissà de chibe réaliste po fére vivre o Arpitan chouatio a ma, che ben en Chavièje, être en contact avoué Chaviejan, pe bouite ouetre, l'è dja pa mau, mai a fin finale, pro de trao po ren, che d'aicho un piti Chaviejan que distribueré to chen por me, churi ja mio, ma fo ja tsachi, e poui troà o bon. Ora d'ailleurs, ei envide de tornà m'occupà de Radio Arpitania, a coja que l'è damazo que paecho po ren fére de sti medium. L'a de baladodifijion que son oncò en plache e que dion être conoa, son de mondo que waboron po Arpitan. Tra l'on fe, le paren, ideaouamen foudré que tsachicho cacon que s'occupecho de chen por me, l'è en écrivan chen que me dio que cogno pa e j'intérêt e compétence di patouéjan. L'a choué de retrétei que chan récupérà un MP3, o copà un bocon, tsaplà un bocon e fére una programachon chemple ato, avoué e j'outil de RadioKing, i ma plataforma de diffusion adri moderna. Comme fére po troà? Ja en teita chen que non tsase, de anque de troà d'au.